چھا حسابہ کتابہ چھِ، ژٕ تھاو مےٚ رول نمبر 1 پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ چھو تمامن انفارمیشن دِتھ بویا، یُس مےٚ چیٖتا ہووُ نا، 6 رٮ۪تن ہُنٛد فاقہٕ، یاد تھٲیزیو، تُہۍ چھِو وۄنۍ تٔمِس سۭتۍ تہِ کمپٹیشن۔ ہتو سۄ چھِ بلاے۔ ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو۔ ہو، تُہۍ کیٛاہ چھِو؟ تُہۍ چھِو نہٕ کِہیٖنۍ۔ اَکوے رٹان وۄنۍ، اَکوے روٚٹ مےٚ وۄنۍ۔ مگر یاد تھٲیزِ، شو کِتھ پٲٹھۍ کران، یہِ تھٲیزِ میٲنۍ کتھ یاد۔ ہتا مےٚ گٔے ٹینشن یار، ژٕ وَنتہٕ مےٚ تٔمِس کیٛاہ چھُ ناو؟ سُہ تہِ چھا مارشل آرٹ کہِ سُہ چھُ چٲنۍ پٲٹھۍ چیٖتاے؟ مےٚ چھُ باسان بِہُن لوٚگ گژھنہِ، ژٕ وَنتہٕ تٔمۍ سُنٛد ناو کیٛاہ چھُ، مہربٲنی کٔرِتھ۔ تٔمِس وَنان حازم مارشل آرٹ، اپنا سمراجا۔ بویا، روٗزِو ریڈی۔ ژٕ بوٗزِ، یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز دیٖزِ سارنٕے مُنہ توڑ جواب، سارنٕے ایتھلیٹن۔ یہِ تھٲیزِ میٲنۍ کَتھ۔ ہو، میٲنۍ ٹریننگ چھِ بدل، میٲنۍ کوچنگ چھِ بدل، بہٕ تہِ چیٖتا، ژٕ تہِ چیٖتا۔ مےٚ وَنتہٕ أسۍ چھا پٔنٛزۍ یور؟ اگر تُہۍ سٲری چھِو چیٖتا، أسۍ چھا پٔنٛزۍ یور؟ اچھا، وۄنۍ وَنتہٕ یہِ دوٚیِم کُس ہیوٗ چھُ؟ اَسہِ کَرناوتہٕ أمِس سۭتۍ مُلاقات۔ رول نمبر 2 مارشل آرٹ، وَل سا پایا، پَکھ سا برونٛٹھ کُن، ہاو سا ژٕ پَنٕنۍ تَگَن گَرِ۔ مےٚ دوٚپمَس، یِمَن ہا کھٲپۍ، کھٲپۍ، یِمَن ہا وَٹ وَٹ کَرناو، وَٹ وَٹ۔ یہِ کَتھ مُصیٖبتَس لٔگۍ یار، یہِ ہسا چھِ مے گوٚو اَگَے تاونَس۔ ژٕ پانَے یَوٕ، ہے، یہِ نہ سا لَگہِ نہٕ کِہیٖنۍ، ییٚمِس ہسا چھِ کانٛہہ حِساب کِتابٕے۔ وۄنۍ پَکھ ژٕ، وَن ژٕ رول نمبر 3، مارشل آرٹ نمبر 3 یی برونٛٹھ کُن، جناب، سُہ وَنہِ وۄنۍ پنٕنۍ کارکردگی کیٛاہ چھِ وَنان سُہ۔ أسۍ چھِ جناب سٲری بے تاب أمۍ سٕنٛز کارکردگی وُچھنہٕ خٲطرٕ۔ چیلنج کرُن، ٹھوٗل چھِ زٕ کھیٚنۍ۔ یِم چھِنہ یِم مٔنٛزۍ لٔڑکہٕ کھٮ۪وان ٹھوٗل، گۄڈٕ کھٮ۪وان ٹھوٗل، پتہٕ کھٮ۪وان کٔنٛڈ۔ چون بہٕ کھیٚیہِ اِکوَٹے ٹھوٗل زٕ، بیٚیہِ لگایہِ اندر کُن کٔنٛڈ ؤنٛڈ ہٮ۪تھ۔ اچھا، تَلہٕ سا کھے۔ تُل سا ٹھوٗل دِیِو۔ یِم گٔے ٹھوٗل۔ اَتہِ کوٚر نہٕ وۄنۍ زار بار۔ بہٕ تہِ دَپان، شیٖن کیٛازِ اوس نہٕ تَنہٕ پٮ۪ٹھ پٮ۪وان کِہیٖنۍ۔ تۄہہِ کاز تَمہِ بَر؟ تُل حظ سایڈَس۔ اے بھائی، یہِ گٔے نانۍ سا بیٚیہِ ٹھوٗل کۄکرَن سۭتۍ۔ یُس ٹھوٗل یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یٔڈ منٛز، سُہ کیٛاہ بَلایا آسہِ؟ ٹھیٖک حظ، یہِ تہِ حظ کوٚر سِلیکٹ۔ وۄنۍ گوٚو ٹایم، بہٕ تھوٚکُس وۄنۍ، وۄنۍ بیٚہمو پَتھَر تہٕ نیکسٹ ٹایم کَرو اِنشاء اللہ کَتھ۔ وَننُک غرض چھُم یہِ چیٖز، یُس یہِ ڈایری چھِ مےٚ بٕتھِ کَنۍ، اَتھ ڈایری منٛز چھِ واریاہَن مارشل آرٹَن ہُنٛد ناو، بیٚیہِ تہِ چھِ کینٛژَن واریاہَن فنکارَن ہُنٛد ناو، یِم زَن أسۍ پَگاہ تۄہہِ سۭتۍ کَرو شِیَر اِنشاء اللہ۔ بِہِو خۄدایَس حوال، چینَل کٔرۍزیو سبسکرایب، بیٚیہِ کٔرۍزیو لایک۔ السلام علیکم۔